Porco boia, devi stâ atente che se mi sint cualchidun. Ecco. A mi no mi freghin, eh. Cumò jo indaghi, brut puest di panteanatis ca, ce topaie di puest. Alore, viodìn un pôc. Il bagno varès di sedi ca. Porco boia! Vedê cualchidun ca? Sint odôr di brusât. Spete che cirìn ca. Dio, ma mangjâ dome che, come? Ostia. Si viôt buse li, cumò viodi. Porco boia. Vamos! Eh? Ma, Angela? Ma, Dio pari, la sint dapardut che besteate, eh? Ce ossession, eh? Ma ce fâtu là, Dio? Dai, ma ce cazzo fâs in bagno? Deficient, ma ce cazzo va a fâ in bagno, il cretin là? Mica judâmi! Ma dimi tu, Dio, lì ce casin che al à fat? Ma ce schifo, no, ma... Angela, ma te l'ho visto sto... Ma dai, su, su, dai, Dio, dai, ce vâtu a fâ in bagno, a fâ l'idraulic, no si fâs un cazzo, sai che come mi soli. Tira poi il vaso che lo spantare, insomma. Oh, sì. Podevis dîmi. Sint, sint. Sì, dimi. Dio, a part robe, simpri tacade tra i sbagli. Eh, ti vedo come... Vedi questo? Guarda là. Sì? Vedi? Sì. Perché non hai visto, cretino? Lì è il buco. L'assassino ha fatto il buco per vedere la spia dov'era. Dov'era la vittima. Ah. E lì la spiava. Quando metteva le dita nel coso, azionava la corrente, cussì restade fulminade. Eh, ese furbe? Ah, così detto. Eh, vie ca, vie, se no soi jo. Che cal cuadri eletric. Tu viodis? Angela. Lui al è vignût ca. Al à viodût cuant che e jere tacade tal coso, te spine, e dopo al à fracât il boton. Semo devi spiegâti dut. Cussì. Capissitu mo? Cretin che no, porco Dio. Finìs di dî di certis, finìs di dî in bevi tais, ragjone di plui, cretin, devi fâ jo il to lavôr, capît? Cussì tu mi... E ce dîs, dirai di plui? Che ti vuei dî, che tô femine che ti fâs il coion, che tu vâs cun che Berta. Ma no, no sta dî che si incazze, eh? Lo sa? Ostarie, nancje! Ma? Vie, vie, fami vie di ca, se no soi jo ca, dami le pistole ca, dami le stele di sceriffo. Guarda pure... Ma qui... la pistole, sì, ma sta sul palco, atenta. Jo no ai la pistole, si è smenteade, no? Tire le lampadine ca, vie, vie, ma su! Stai, ti mangji la lampadine a cjase, sto da là? Dai, cumò, se no te la met su pal cûl, eh? Che boia. Cul pene mio dentri, cumò? Baste un pôc. No sta palpâmi il tafanari? Che boia. Vado a ore, eh? Al mio tre. Uno. Va, va, cumò. Ma moviti! Cretin, no tu che sês ca, cumò? Sta! Ma moviti, cretin! Se spieghi tu, eh. Con me, con calma, eh. Porco boia! Ostarie, rive tant di un colp al cjâf, ma che chest si no, mora, dici, no. Ma no copâlu, tu devis fâlu vignî però. Ma, insome, l'impuartant che al è par tiere, no? Ostarie. Un altri muart ca.